Печь я начинаю топить где-то с 7 утра, с 7:30. Надежда Рамазанова эшӧ мӧймӧдіс разьны керкусис горсӧ, сідз кыдз некӧр сійӧ эз лонтлы. Ӧні жӧ рад, что эз разь. Кӧдзыт арся луннэзӧ шонытыс керкуас локтӧ дзик горсянь. Отопительнӧй сезон пондӧтчикӧ предупреждениетӧг уна квартираа керкуӧ шонытсӧ эзӧ сетӧ. И стараемся, знаете, даже шторы закрыть, потому что идет холод от батарей. Вот я стою, и холод идет прямо от батарей. И шторы закрываем, и так. Температура асыввезнас лэдзчисьӧ 7 градусӧдз. Мукӧдыс кӧдзыт керкуись мунісӧ родственниккез дынӧ. А кинлӧ мунны некытчӧ, уже и шогавны пондісӧ, и кыдз вермӧны шонтісьӧны. Лонтӧны горрез, новйӧны шоныт паськӧм. Полӧмӧн, но сувтӧтӧны электрическӧй обогревателлез. Эд важ проводкаыс вермас ӧзйыны. Страшно, мы ночью вообще не спим. Вот где-то треск какой-то где-то, да, мы сразу просыпаемся все, буквально все. Где-то что-то щелкнуло, где-то треснуло, где-то что-то, потому что очень боимся пожара. Шонытыс эта керкуӧ локтіс школьнӧй котельнӧйсянь, кӧда сулалӧ неылын. Отопительнӧй сезон паныт лоис тӧдса, мый ассис дополнительнӧй функциясӧ котельнӧйыс керны оз вермы. По словам жителей, никакого предупреждения не получали о том, что тепла с самого начала отопительного сезона не будет. В администрации поселения ситуацию объясняют тем, что просто трубы сгнили. 35 год сьӧрна, сія кадсянь, кыдз вӧлі строитӧм керкуыс, отопительнӧй системасӧ эзӧ ремонтируйтӧ. Ӧні чиновниккес виль теплотрассасӧ пуктӧны мӧдік котельнӧй дынӧ. Закажитӧмась ни виль трубаэз, только вот вайны нійӧ некин оз тэрмась. Абу и уверенность сыын, что мӧдік котельнӧйыс вермас сетны шонытсӧ кынмись отирыс понда. Ищем трубы, трубы заказали. Сегодня позвонили Свердловска, подрядчик, и должны трубы привезти завтра-послезавтра. Но будет ли там тепло от нашей котельной, это тоже непонятно. Если жӧ петас сідз, что теплотрасса керӧм вылӧ уджыс и сьӧмыс видзӧмась весь, видзӧтӧны мӧдік варианттэз. А этӧ виль расходдэз и кад, кӧда и сідз абу. А отирыслӧ кытчӧдз нем оз кольччы, кыдз лонтны горрез да видзчисьны, кӧр шонытыс локтас керкуас. Эд мороззэз коста не песыс, не обогревателлес немӧн уже отсавны озӧ вермӧ. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.